Nani kian ka tarang kini ni khu kan chun na ya. Set maru dongan. Ari lian jai he. Ar ngai so. Nang ni chong ye ro kiti ta, ril thang thang kiti, wahi khua kan chuan na ni. We ni de nga ril ve ro kiti ta. Ve ni khua kan chuan na ni hi. Misal alchungreng ani to, alchungreng ala ko ve ni tarik 10 ni. Lei seri. Mar tarik 10 ni si rai ni khua ni. Ye ro. Ve hi kamerel pu ni. Kamerel pu le hi menan hin tiaw kan hi dat diro. Hi keni khua kan honga, in kan sin ni, church kan sin ni. Ini sering langsung. Ni kusong bu. Mahi keni ngai kasuan kan ni. Ar hi, ar hi. Keni ngai soi ni. Oh, ni tan sa ko ini, ni tan sa arang me isin ni, isin pe ni. Lehan. Oh, pu hi te ran ro. Oh, hi tan sa ko ini. Lesan. Isar so ni, hi mam hong ni. Ayara. Hi pastor, pastor hi mam hong ni. Hi tam sa arang ani, hi na sin pe ni. Mister Lajingir. Mister Lajingir hi amam ke mani hong ni, amam. Amam ke mani hong ni. Ese so, ye mani eno tia. Hey, mam sarang ni, pe ni. Iwa tak di mar in man pe ni. Ina dai lo iwa ani. Wihi ni ti maro, wihi Mister Lajingir ani khomia ani hi. Ma hi ani ni tirang ke hi. Khomia pastor ani, ni tirang ko, hi ani an ti. Ha, hi nati ko dai lo, uni lai ma katike. Kitro. Mahi kapu, kapu Khaliangir ani. Amahi jo kusung ani, mahi ka tu ani me na sin pe ni. Mehi ha mandun de ko. Ni mathang la tu kan na ver ke. Mister Sungthang, Sungthang, mahi ril pu ni. Ya ma hong ni. David. Mister David, mahi trampu secretary, mini kumin kum ko. Tia ni la, tia Song Neila ni, Mister Song Neila. Sila kan nam ni, kan nam. Ni molai ro sirtoi thap. Nam maro. Toi thap, ma ril pu ni. Mandil tero, mandil. Kay garjo sa mandil tero. Garjo sa mandil tero. To pa bum vadiro ele ma. Yo, yo, tu recording thok ke. Oh, seri ba khai tuk seri. Oh, hi kami Lienbu, Mister Bu mani, ex pastor ni mam. Thamna sat, Mister Ratni Lian, Ratni Lian ni, Mister Joy, Joy ma sere, Joy hi. Tun. Lalpu, Lalpu hi mahi loi thi tu tani. Mister Lalpu, Mister Leisan. Mister Leisan, mam ke sin pe ni. Oh, hi mahi Mister Loba, Lote. Mahi, mahi ni, Mister Mister Palin Thun, mahi loi ni sin pe ni. Wa khai ke, wa khai ke. Hi karang korpu, karang korpu ni, mahi head mistri ni, mahi ini sir, ini sin pe ni. Nang ril te ro. Vihi ku rilpu ani, ama hi khuawa ien naman chang ha ka thei ni. Anem na loi tak ani ma hi. He te ke ra ni. Hello, hello, ke bang na. Iri lang tangan. Oh, wahi Mister Vannuoilal. Mahi sumpu ni ha. Sumpu ni, mahi mas tap ta ra ni mahi. Yo, yo, yo.